ᱥᱟᱹᱫᱷᱩ ᱫᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱪᱚ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱭᱤᱱ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱨᱟᱡᱩ ᱫᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱚᱴᱚᱱ ᱪᱮ ᱠᱟᱹᱥᱤ ᱡᱤᱞ? ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱟᱨ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱲᱟ ᱜᱚᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱥ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ ᱟᱠᱟᱫ ᱱᱚᱣᱟ ᱴᱮᱞᱠᱳ ᱥᱴᱮᱰᱤᱭᱟᱢ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱦᱳᱢ ᱜᱨᱟᱣᱩᱱᱰ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱥ ᱫᱚ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱥᱮᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱴᱟᱴᱟ ᱢᱳᱴᱚᱨᱥ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱥ ᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱮᱱᱟᱝ, ᱟᱫᱚ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟᱭ, "ᱦᱮᱡ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱯᱮ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾" ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱥᱮᱢᱤ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱮᱱᱮᱡ ᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ 24 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ 24 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱟᱯᱟ ᱵᱟᱝ ᱢᱮᱭᱟᱝ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱥᱮᱢᱤ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱮᱱᱮᱡ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹ ᱵᱩᱡᱷᱤ ᱵᱟᱲᱟ ᱧᱚᱜ ᱞᱮᱭᱟ ᱪᱮ ᱪᱮᱫ ᱮᱱᱛᱮᱫ, ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ ᱚᱯᱷᱤᱥ᱾ ᱪᱮ ᱨᱟᱡᱩ ᱫᱟ ᱜᱮ ᱦᱚᱞᱟ ᱢᱟᱫᱷᱮᱨ ᱪᱮᱫ ᱪᱚᱝ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱧᱚᱜ ᱞᱮᱫᱼᱟ, ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ ᱞᱮᱫᱼᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱟᱠᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ᱾ ᱨᱟᱡᱩ ᱫᱟ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ? ᱪᱮᱫ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ? ᱠᱚᱢ ᱥᱮᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱫᱚ? ᱵᱟᱝ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱮᱭᱥᱮ ᱢᱚᱡᱟᱠ ᱧᱚᱜ ᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱚᱥ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱞᱮ ᱥᱮᱱ ᱧᱚᱜᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱞᱮᱱ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱲᱟᱭᱚᱜᱼᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱥᱮ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱚ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱫ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱡᱚᱛᱚ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱥ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱮᱱᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱟᱞᱮ ᱯᱮ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ, ᱵᱚᱠᱚᱧ, ᱨᱚᱧᱡᱤᱛ ᱵᱚᱠᱚᱧ ᱟᱨ ᱨᱟᱡᱩ ᱵᱚᱠᱚᱧ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱢᱟ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱞᱮ ᱡᱚᱴᱟᱣ ᱪᱮ᱾ ᱨᱚᱧᱡᱤᱛ ᱫᱟ ᱠᱩᱞᱤ ᱧᱚᱜ ᱢᱮ, ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱱᱩᱢᱟᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱨᱚᱧᱡᱤᱛ ᱵᱚ ᱠᱩᱞᱤ ᱧᱚᱜ, ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱵᱚᱥᱮ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱵᱚ, ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱵᱚᱥ? ᱚᱱᱩᱢᱟᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ? ᱪᱮ ᱚᱱᱟ ᱢᱮᱪ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮᱜᱮ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱢᱮᱱ ᱧᱚᱜ ᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱪᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱮᱴᱟᱜᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱧᱚᱜ ᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱩᱲᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱧᱚᱜ ᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱝ, 26 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱮᱢᱤ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱨᱮ ᱛᱮ ᱱᱟᱜ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱞᱮᱱ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱱᱟᱜ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱨᱮ ᱛᱮ ᱪᱮ ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱨᱮ ᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱞᱮᱱ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ᱾ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱠᱩᱲᱟᱹᱭ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱵᱟ, ᱠᱩᱲᱟᱹᱭ ᱠᱚ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱞᱮᱱ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱜᱮ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱚᱠᱚᱧ ᱦᱚᱸ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱤᱨᱳ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱱᱟᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱦᱤᱨᱳ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱫᱚ ᱵᱚᱠᱚᱧ ᱞᱟᱜᱟᱧ ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱧᱚᱜᱟ᱾ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱯᱩᱞᱥᱚᱨ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱪᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱠᱟᱱᱟ? ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱫᱷᱩᱝᱜᱤᱭᱟᱹ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱢᱟᱹᱭ ᱫᱚᱭ ᱟᱸᱫᱷᱟᱭᱮᱱ ᱵᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱟᱹᱭ ᱢᱟᱢ ᱟᱸᱫᱷᱟ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱢᱟᱹᱭ ᱟᱸᱫᱷᱟ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ? ᱵᱟᱝᱜᱮ᱾ ᱪᱮ ᱪᱷᱩᱴᱠᱤ ᱵᱩᱴᱠᱤ ᱠᱚᱵᱚ ᱟᱹᱜᱩᱣᱟᱢᱟ? ᱵᱟᱝᱜᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮᱴ ᱥᱮᱫ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ, ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱚᱰᱚᱠ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ Thought that you should know I've been going solo. Want my love, baby, earn it. Yeah. Dancing on my own. See if you can follow. Got me feeling alive. ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱴᱟᱴᱟ ᱢᱳᱴᱚᱨᱥ ᱚᱯᱷᱤᱥ, ᱟᱨ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮᱜᱮᱭᱟᱹᱧ ᱴᱟᱴᱟ ᱢᱳᱴᱚᱨᱥ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚᱢᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ ᱯᱟᱞᱮᱫ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱨᱟᱡᱩ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮᱞᱮ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱠ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱨᱟᱡᱩ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸᱭ ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱜᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱩᱢᱩᱜ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱠ ᱩᱢᱩᱜ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱠ ᱩᱢᱩᱜ, ᱟᱫᱷᱟ ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱱᱩᱭ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱛᱮ ᱵᱟᱨᱚ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱫᱚ ᱠᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱥᱮᱫ ᱵᱚᱞᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱚᱥ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜᱼᱟ᱾ Are you ready now? Cause it won't be easy. Only get what you work for. Gotta go all out whenever you see me. Don't be wasting my time. Watch me go. Lose control. Is this real? All I feel. Break the signs. Every time. Let's be real. Be real. Be real. I do what I want. Ooh, I do what I want. Ooh, I do what I want. Ooh, I do what I want. I want, I want, I want. Hear me now. Watch me go. Lose control. Is this real? All I feel. Break the signs. Every time. Let's be real. I do what I want. Ooh, I do what I want. Ooh, I do what I want. Ooh, I do what I want. I want, I want, I want. Hear me now. I do what I want. Yeah. Dancing on my own. See if you can follow. Got me feeling alive. Watch me go. Lose control. Is this real? ᱥᱟᱹᱫᱷᱩ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱪᱚ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱭᱤᱱ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱫᱷᱩ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱭᱤᱱ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ? ᱦᱮᱸ? I do what I want. Ooh, I do what I want. I want, I want, I want. Hear me now. I do what I want. Are you ready now? Cause it won't be easy. Only get what you work for. ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱞᱮᱫᱼᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱫᱤᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱡᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱫᱚ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟᱞᱮ, ᱚᱱᱠᱟ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱟᱹᱛᱷᱟᱹᱲᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱡᱮ ᱟᱞᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱩᱲᱟᱹᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱩᱲᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱮᱢᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱜᱚᱡᱽ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱠ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱮᱝᱠ ᱨᱮ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱨᱟᱡᱩ ᱫᱟ ᱜᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ ᱮᱱᱛᱮ? ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚ ᱧᱟᱢᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ, ᱵᱮᱝᱠ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚ ᱧᱟᱢ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱵᱚᱱ? ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ᱾ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱞᱟᱹᱰᱩᱢ ᱤᱫᱤ ᱛᱚᱨᱟᱭᱟ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱜᱮ ᱯᱟᱪᱮ? ᱞᱟᱹᱰᱩ ᱜᱮ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱚᱰᱤᱭᱮᱱᱥ ᱦᱚᱸ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱚ ᱢᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱟᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱢ? ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱧ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱢ ᱞᱟᱜᱟᱣᱟ? ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱧ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱛᱟᱠᱚ᱾ ᱪᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱮᱝᱠ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱰᱤᱯᱚᱡᱤᱴ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱪᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱮᱝᱠ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱰᱤᱯᱚᱡᱤᱴ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ? ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱮᱝᱠ ᱨᱮᱜᱮᱧ ᱰᱤᱯᱚᱡᱤᱴ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱞᱮᱱᱟ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱴᱟᱭᱯᱷᱮᱰ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱥᱠᱮ ᱢᱟᱥ ᱥᱴᱟᱭᱯᱷᱮᱰ ᱞᱮ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱞᱮ ᱧᱟᱢᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱟᱹᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱠ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱪᱮᱠ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱠ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱮᱝᱠ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱪᱮᱠ ᱞᱮ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱥᱤᱜᱽᱱᱮᱪᱟᱨ ᱟᱨ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱥᱟᱝ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱞᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱞᱮᱴ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱞᱮᱴᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱵᱷᱤᱲ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱝᱠ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱵᱷᱤᱲᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱥᱯᱮᱥᱟᱞ ᱱᱚᱣᱟ ᱴᱟᱴᱟ ᱢᱳᱴᱚᱨᱥ ᱴᱮᱞᱠᱳ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱮᱝᱠ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱝᱠ ᱜᱮᱵᱚ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱦᱚᱲ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱚ ᱢᱮ ᱛᱚᱵᱮ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚ ᱢᱮ ᱨᱟᱡᱩ ᱫᱟ᱾ ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱢ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱥᱟᱫᱷᱩ ᱢᱟᱨᱰᱤ, 15,760 ᱚᱱᱞᱤ᱾ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱢᱟ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱵᱚ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ, ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱪᱮᱠ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱩᱲᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱟᱫ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱫᱚ ᱛᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱩᱲᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱟᱢ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱩᱲᱟᱹᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱞᱮ ᱧᱟᱢᱮᱫᱼᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱮᱝᱠ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱥᱮᱱᱴᱨᱟᱞ ᱵᱮᱝᱠ ᱚᱯᱷ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱵᱮᱝᱠ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ, ᱠᱮᱢᱨᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱢᱟᱱᱟ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱮᱢᱨᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱴᱟᱴᱟ ᱢᱳᱴᱚᱨᱥ ᱠᱚᱲᱟ᱾ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱵᱮᱝᱠ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮᱱᱴᱨᱟᱞ ᱵᱮᱝᱠ ᱚᱯᱷ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱴᱟᱴᱟ ᱢᱳᱴᱚᱨᱥ ᱴᱮᱞᱠᱳ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱥᱩᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱴᱟᱭᱯᱷᱮᱱᱰ ᱞᱮ ᱧᱟᱢᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱢᱟᱹᱦᱤᱱᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱴᱟᱭᱯᱷᱮᱱᱰ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱞᱮ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱮᱴ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱨᱥᱚ ᱫᱚ ᱧᱟᱢ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱴᱟᱭᱯᱷᱮᱱᱰ ᱞᱮ ᱧᱟᱢᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱢᱟᱹᱦᱤᱱᱟᱹ᱾ ᱟᱫᱚ ᱨᱚᱧᱡᱤᱛ ᱵᱚᱠᱚᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱰᱷᱮᱨ ᱞᱟᱹᱰᱩ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱫᱤᱭᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱟᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱟᱭᱳ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ᱾ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱟᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ? ᱱᱟᱣᱟ ᱪᱮᱠ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱟᱣᱟ ᱪᱮᱠ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱞᱮᱴᱚᱜᱼᱟ? ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱥ᱾ ᱵᱚᱥ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱥᱟᱲᱮ ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱟᱡᱮ ᱥᱟᱰᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱞᱮ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱴᱟᱴᱟ ᱢᱳᱴᱚᱨᱥ ᱯᱞᱮᱭᱟᱨ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱺᱜᱤ ᱜᱮᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱ ᱫᱚ, ᱵᱟᱝ ᱨᱟᱡᱩ ᱫᱟ? ᱵᱟᱝ ᱵᱚᱠᱚᱧ, ᱵᱩᱫᱷᱮᱥᱚᱨ ᱫᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱫᱮᱞᱟ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱫᱮᱞᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱟᱭᱤᱵᱷ ᱥᱴᱟᱨ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱜᱮᱵᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱴᱷᱤ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱮᱱᱟ ᱱᱟᱥᱛᱟ ᱡᱚᱢ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱚᱢ ᱢᱟᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱱᱟᱥᱛᱟ ᱡᱚᱢ ᱦᱚᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ, ᱟᱞᱮ ᱵᱟᱫ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ, ᱪᱟᱨ ᱡᱚᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱨᱚᱧᱡᱤᱛ ᱢᱟᱨᱰᱤ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱰᱷᱮᱨ ᱯᱚᱭᱥᱟᱭ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱢᱮᱫᱦᱟ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱤᱭᱟᱹᱲ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱤᱭᱟᱹᱲ ᱜᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱰᱟᱭᱨᱮᱠᱴ ᱡᱮ ᱚᱠᱟ ᱵᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ? ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱚᱱᱛᱮ, ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱧᱚᱜᱚᱜᱼᱟ ᱪᱮ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ, ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱵᱚᱠᱚᱧ, ᱛᱮ ᱱᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱨᱟᱡᱩ ᱵᱚᱠᱚᱧ, ᱚᱠᱟ ᱵᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ? ᱟᱢ ᱚᱠᱟ ᱛᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟ? ᱮᱱᱟ ᱢᱟ ᱢᱮᱱ ᱞᱟᱜᱼᱟ ᱢᱚᱴᱚᱱᱤᱧ ᱠᱤᱨᱤᱧᱟ, ᱟᱫᱚ ᱠᱤᱨᱤᱧᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝ ᱱᱤᱛᱚᱜ? ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱢᱚᱴᱚᱱᱮᱢ ᱠᱤᱨᱤᱧᱟ ᱪᱮ ᱠᱟᱹᱥᱤ ᱡᱤᱞ? ᱢᱚᱴᱚᱱᱮᱢ ᱠᱤᱨᱤᱧᱟ ᱪᱮ ᱠᱟᱹᱥᱤ ᱡᱤᱞ? ᱢᱟ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱜ ᱰᱤᱥᱟᱭᱤᱰ ᱢᱮ ᱟᱨ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱢᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱤᱞᱟᱢ ᱯᱷᱮᱢᱤᱞᱤ ᱨᱮᱥᱴᱩᱨᱮᱱᱴ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱡᱟᱫ ᱢᱟᱨᱠᱮᱴ, ᱴᱟᱴᱟ ᱵᱟᱡᱟᱨ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱫᱚᱨᱢᱟ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱛᱮ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱧᱚᱜᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱮᱥ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱨᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱤᱧ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱨᱦᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱧ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰᱤᱝ ᱧᱚᱜᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ, ᱢᱟ ᱪᱮᱫ ᱯᱮ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱯᱮ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱢᱚᱴᱚᱱ ᱜᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ᱾ ᱢᱚᱴᱚᱱ ᱜᱮ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨ ᱨᱟᱡᱩ ᱫᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱚᱴᱚᱱ ᱪᱮ ᱠᱟᱹᱥᱤ ᱡᱤᱞ? ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱵᱚᱠᱚᱧ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ? ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱞᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱞᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚᱭᱞᱚᱨᱮᱢ ᱡᱚᱢᱟ, ᱵᱟᱝ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱟᱢ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱚᱴᱚᱱ ᱜᱮ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱢᱚᱴᱚᱱ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱠᱟᱹᱥᱤ ᱡᱤᱞ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱵᱚᱫᱟ ᱡᱤᱞ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱵᱟᱪᱮ? ᱚᱱᱟᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱰᱟᱭᱨᱮᱠᱴ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱢᱮᱴᱮᱡ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱨᱩᱢ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱨᱮᱥᱴ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ 1 ᱵᱟᱡᱮ ᱥᱟᱰᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ 1 ᱵᱟᱡᱮ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱜᱚᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱡᱮᱱ ᱞᱤᱜᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱯᱮᱢᱮᱱᱴ ᱛᱟᱞᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ 1 ᱢᱟᱹᱦᱱᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱢᱟᱹᱦᱱᱟᱹ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱯᱮᱢᱮᱱᱴ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱰᱟᱭᱨᱮᱠᱴ ᱮᱠᱟᱣᱩᱱᱴ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱞᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱮᱴ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱨᱮᱞᱮ ᱧᱟᱢᱮᱫᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱞᱮᱴ ᱧᱚᱜ ᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱪᱮ ᱵᱩᱫᱷᱮᱥᱚᱨ ᱫᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱮᱴ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱟᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱞᱟᱡ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱧᱚᱜᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱢ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱨᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱫ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱚ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱪᱟᱵᱟᱱᱟ, ᱡᱮ ᱡᱟᱦᱟᱨ ᱚᱲᱟᱜ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱟᱞᱮ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ, ᱪᱟᱨ ᱡᱚᱱ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨ ᱨᱟᱡᱩ ᱫᱟ, ᱵᱟᱝ, ᱨᱟᱡᱩ ᱵᱚᱠᱚᱧ ᱫᱚ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱨᱮ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱟᱢ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱠᱚᱭ ᱧᱚᱜ ᱨᱟᱡᱩ ᱵᱚᱠᱚᱧ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱪᱚᱝ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱰᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱢᱚᱴᱚᱱ ᱠᱚᱜᱮ ᱵᱟᱪᱮ? ᱦᱳᱭ, ᱢᱚᱴᱚᱱ ᱠᱚᱜᱮ᱾ ᱢᱚᱴᱚᱱ, ᱦᱳᱭ, ᱟᱨ ᱢᱚᱴᱚᱱ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱨᱟᱡᱩ ᱫᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ, ᱨᱟᱡᱩ ᱫᱟ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱚᱰᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫ? ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱵᱤᱨᱭᱟᱱᱤ᱾ ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱨᱭᱟᱱᱤ? ᱢᱚᱴᱚᱱ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱢᱮᱱ ᱢᱮ᱾ ᱢᱚᱴᱚᱱ᱾ ᱪᱮᱫ, ᱢᱚᱴᱚᱱ ᱵᱤᱨᱭᱟᱱᱤ? ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱟᱭᱴᱮᱢ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱸᱥ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱟᱸᱥᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱫ ᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣᱟ, ᱟᱫᱚ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱦᱩᱭᱟᱫᱤᱧ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱚᱴᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ ᱟᱨ ᱨᱟᱡᱩᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱤᱨᱭᱟᱱᱤ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱚᱱᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱟᱡᱩ ᱫᱟ, ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝ? ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱮᱥ ᱴᱷᱤᱠ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ ᱵᱚᱠᱚᱧ, ᱥᱴᱮᱴᱟᱥ ᱠᱚᱨᱮ ᱰᱟᱞᱟ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱡᱚᱢ ᱞᱮ ᱮᱦᱚᱵ ᱞᱮᱜᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱭᱴᱮᱢ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣᱟᱫ ᱯᱮᱭᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, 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 you can make me ᱨᱩᱢ ᱠᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ, ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱫᱚ 9 ᱵᱟᱡᱮ ᱥᱟᱰᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱨᱮᱰᱤ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱮᱱᱟᱝ ᱥᱴᱟᱭᱯᱷᱮᱱᱰ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱨᱩᱢ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱮᱫ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱞᱟᱸᱜᱟᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱨ ᱚᱵᱮᱲᱟ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱡᱚᱢ ᱪᱮ ᱟᱨ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱥ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱟᱸᱜᱟ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱟᱹᱧ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ, ᱮᱱᱟ ᱢᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱢᱟᱹᱦᱱᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱴᱟᱭᱯᱮᱱᱰ ᱢᱟᱱᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱼᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱢᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱢᱟᱹᱦᱱᱟᱹ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮᱠᱟᱣᱩᱱᱴ ᱨᱮᱠᱚ ᱵᱷᱮᱡᱟᱭᱟᱠᱚ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱪᱮᱠ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱵᱮᱝᱠ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸ ᱦᱚᱞᱚ ᱠᱚᱪᱚ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱯᱮ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱪᱮᱠ ᱜᱮᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮ ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱮᱠᱟᱣᱩᱱᱴ ᱨᱮᱠᱚ ᱵᱷᱮᱡᱟᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱠᱚ ᱜᱮᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ JSA ᱞᱤᱜᱽ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱮᱢᱤ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱚᱨᱚ ᱵᱟ ᱢᱚᱨᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮᱱᱮᱡ ᱛᱟᱞᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ 26 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ, ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟᱯᱮ, ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱦᱚᱸᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱟᱨ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛᱤ ᱜᱮ ᱧᱮᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱯᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱯᱟᱹᱥᱤ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛᱤ ᱜᱮ ᱥᱟᱯᱳᱨᱴ ᱞᱮᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱫᱟᱲᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱢᱤ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱱᱟᱦᱟᱜ JFC ᱨᱤᱡᱟᱨᱵᱷ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, TFA ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱟᱲᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱞᱮ ᱪᱮᱥᱴᱟᱭᱟ, ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱫᱷᱟᱣ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱣ ᱞᱮ ᱪᱟᱢᱯᱤᱭᱟᱱᱚᱜ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱟᱥᱟ᱾ ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱧᱟᱯᱟᱢᱟ᱾ ᱛᱚ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮᱢᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱤᱧ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾